Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Мүнөөдэр хүүгэдэй бадиршуулай намай сангай «Минии Библия буряад орон» гэһэн подкастын шүлэгүүднай «Сэдьхэлэйм сэхэ хэлэлгэ» гэһэн ээлжээтэ уулзалгаяа эхилхэмнай. Мүнөөдэр манай айлшан Николай Банеев. Энэ хүмнай хадаа мүнөө сагай залуу уран зохёолшо болоно гээшэ. Намжил Нимбуевай нэрэмжэтэ поэтическэ турнирай, 12-дохи улас хоорондын бүхы буряадуудай «Алтаргана 2016 он» гэһэн фестивалиин буряад шүлэгэй конкурсын финалист болоно гээшэ. Сайн байна, Николай. Сайн байна. Айлшалжа ерэһэндэтнай ехэ баяртай байнабди мүнөөдэр. Тиигээд лэ танһаа эгээн түрүүн өөр тухайгаа, ямар тоонто нютагтай, хаана һураһан тухайгаа мандаа заа хөөрэжэ үгыт даа. Би баһа ехэ баяртай байнаб уриһандатнай намайе, бидэнэй Хяагтын аймагай шарнууд уг гарбалтай, Баян-Булаг нютагай, жаахан манай Баян-Булагай дундахи, үгы, дундахи бэшэ, эхин һургуули болоно гү даа буряадаар болоходоо. Эхин һургуулида хүн болоо һэм би. Үшөө юун хөөрэхэ гээшэб даа. Эгээл гоё зохид, уужам нютагта томо болооб. Ну, бүхы хүнүүд тиижэ хэлэхэл даа өөрынгөө нютаг тухайгаа. Нэмээд үшөө хэлэхэдэ юун гэхээр бэ. Тээд энэ подкаст ямар диалектээр хөөрэлдэжэ болохо юм бэ? Ямаршье диалектээр. Өөрынгөө диалектээр хөөрэлдэхэ юм, бараг бэшэ юм Конечно. Бидэнэй зүбшөөл һурнаб өөрынгөө диалектээр хөөрэлдэхэ, тиигээд хаяа литературна диалектээр орожо байжа. Тархин соомни хуу холилдошоод байна мүнөө. Тиимэ бэзэ, бүхы хуу тиимэ болоод байна. Тиигээд энэ хүнэй тоонто нютаг нуга, түрэл хэлэн гээшэ яашьегүй ехэ эрдэни гэнэ ха юм бибди даа. Тиигээд энэ тоонто Баян-Булагта зорюулһан танда шүлэгүүд бии гээшэ гү? Баян-Булагта зорюулһан шүлэгүүд гэхэдэ, бүхы шүлэгүүдни харахада, хуу нютагта зорюулаатай, хуу нютагта, минии нютагтай уялгатай юумэн бии л даа. Олон байха гэжэ би һананаб. Эгээл һүүлшын шүлэгүүд гэхэдэ баһа, ну, нютагтаймни уялгатай тиимэ шүлэгүүд хуу. Мандаа тиигээд нэгэ һонин шүлэг уншажа үгыт даа. Уншажа үгэхэ. Нютагтаа зорюулһан гэхэ юм гү, нэгэ шүлэг бии намда. Тиигээд тэрэмни ород хэлэн дээрэ түрэһэн байгаа. Холын газарта байхадаа ехээр би нютагаа һанаһан байгааб. 3 жэл соо би Соединённые Штаты Америкада амидаржа, ажал хэһэн байгааб. Тиигээд лэ тэндээ саашаа үлдөөд лэ, саашаа ажаллажа болохо байгаа, хамаагүй. Тиигээд лэ энэ зүрхэн соомни юун байгаа, тиимэ һанаан. Ну, буруу юумэ хэнэш гэжэ, гэртээ ошохо байгааш гэжэ. Тиигээд үхибүүгээ абаад, һамгаяа абаад, наашаа бусаһан байгааб даа. Тэрэ Америкада байхадаа би энэ шүлэг бэшэһэн байгааб. Мүнөө танда уншаад үгэхэмни. Тиигээд лэ. Буряад хэлэн дээрэ шүлэг бии. Би энэ шүлэг бэшэжэ байхадаа нэгэ холын замаар ходо ябажа байдаг хүнэй нюурһаа бэшээ, нюурһаа гэхэ юм гү. Урданай сагта бүхы манай буряадууд, буряад монголнууд хуу юунүүд байгаа. Дайшад гэхэ юм гү. Тиигээд холын газараар даймаар ябажа байтараа, яатараа гэрээ һанажа ябадаг байгаа юм. Яатараа үхибүүдээ һанашаад ябадаг байгаа юм. Тэрэниие һанажа, нэгэ өөрынгөө юутэй, досоогоо байһан юумэтэй адлишаагаад, энэ шүлэг бэшэһэн байгаа юм. Холын замай дуунай аялга хөөрүү моринойм туруунһаа дуулдана. Хасарыш дулаан альганайм амарһаа хайрабхи хордоноор хайлана. Залуу наһанай үршөөлдэ хүртэнхэй, үршөөл морёо шангалнаб. Юундэл хэршэгтэй хашаландаа шахаатай газарай габада морёо тойролноб. Мэгзэмэй суурян гүнзэгы һанаандам холын замай дуунай аялгаар тойрон, тойрон тэнэг тархидам нэрыем шууян оржо бусана. Гэрэйм голомто бадарыш халуунаар, бүлыем анхаран дулаасыш. Олзоо барижа бусаад ерэхэдэм, залиршаагүй дүржэ байгыш. Тиимэ шүлэг. Тиимэ. Баярлаа. Гэртэмнай хуу һайн байгаасай гээд дотороо ходо һанажа ябахаш. Бүхы түрэлнүүдни, эжы абамни, хүгшэн эжымни хуу эбтэй аятай байг лэ даа гээд һанажа ябахаш, сэржэмээ үргэжэ ябахаш. Мүнөө хадаа гэртээ ерээд, хуу хамтараад лэ, бүхы бүлөөрөө ойро байхада, зүрхэмни, һанаамни хуу тэгшэ болоод лэ, һайн болоод байна мүнөө. Һанаа амараад гэжэ. Һанаа амараад байна. Тиимэ. Хүнэй һанаха юумэн хуу гэр бүлэ, аха дүү болоно гээшэ юм даа, тоонто нютаг. Тиимэ, буряадууд хадаа тиимэ байнабди бидэ. Манай буряадууд хадаа нэгэ хоёр һара гү байгаад лэ һанажа эхилдэг гэхээр. Би ганса өөр тухай хэлэнэгүйб, бүхы минии нүхэд тухай, бүхы минии танил хүнүүд тухай харахадамни тиимэ байна. Тоонто газартаяа ехэ холбоотой байна гээшэ гү даа? Ехэ холбоотой нээрээ. Тиигээд лэ газармнай гоё байна юм шэнги. Тиимэл даа. Манай Буряад орон гээшэ бурханай орон гэжэ хэлэдэг юм шэнги. Тэрэн шэнги. Сэбэр агаар, аршаан шэнги уһатай, гоё хадануудтай, нугануудтай. Иимэ газар хаанашье үгы гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй гэжэ би һананаб. Манай Буряад орон соо хараха юумэн хуу бии, хэрэгтэй юумэн хуу бии баһа. Тиимэл даа. Гол нуур, хада уула даа, Байгалһаамнай эхилээд, Байгал гээшэ юм даа, манай лэ ехэл аймшагтай юумэн гээшэ ха юм даа. Тиигээд нүгөө һайн салинтай, үндэр мүнгэтэй ажал байгаа һаань, бүри гоё байха. Тиимэ байгаа, тиимэ байгаа. Тиигээд саашадаа иигээд зугаалаа һаа, Николай, та хэды наһандаа энэ шүлэг бэшэжэ эхилээ һэмта, юунһээ шүлэгтнай эхи табяа гээшэб? Тээ, бүхы хүнүүдтэйл адли, 16-тайдаа бэшэжэ эхилһэн байгаа. Эхинһээ басаганда дурлаад лэ бэшэжэ эхилээд, тиигээд басагадые харахада, басагад ходол юун байдаг юм гэхэдэ, һэлгэгдэжэл байха. Тархин соо һанаһан юумэн. Тиигээд лэ басагадта бэшэхые би болёоб. Нютагтаа зорюулаад, тиимэ нэгэ юумэ һанажа байһан юумэн тухай бэшэдэг болоо. Тиигээд, ну, ганса наһаараа байгаа бэшэжэ байгаа юм байна. Баһа тиимэ даа. Нэгэ дуран эхилнэ ха юм даа, тиигээд наһатайхан боложо эхилхэлээрээ уже тоонто нютаг, аха дүү гээд уже ондоо болоно гээшэ. Тиигээд буряадаар юундэ би бэшэжэ эхилээб гэхэдэ, минии һанахада, хүгшэн эжымни нэгэ юун үгөө гэхэ юм гү, нүлөө үзүүлээ гэхэ юм гү, тиимэ. Багшамни, буряад хэлэнэй багшамни. Минии хүгшэн эжымни Банеева Дарима Цыреновна гээд, мүнөө Баян-Булагта байна. Баһа юун, шүлэг юумэ бэшэхэ дуратай, гоёор бэшэдэг. Бүхэли наһаараа юун соо, манай сельский дом культуры соо ажалладаг байгаа. Манай клубай ноён байгаад лэ, хэдэн олон юунүүдые үнгэргэдэг байгаа. Тоглолто, сурхарбаан гэжэ байжа. Манай Кяхтын аймаг соо гү, али бүхы Буряад соо гү, тэрэ түрүүшынхиеэ сурхарбаан хэжэ эхилһэн байгаа. Нэгэ тиимэ саг байдаг һэмнай, сурхарбаан юумэ хэхэеэ болёод байхадань. Тиигээд тэрэниие һэргээжэ, «Дүрбэн обоогой найр» гэжэ манай нютагтамнай хэдэг болоһон байгаа. Тиимэ юутэй, диплом юумэ бэшээтэй манай юунһээ, администрациһаамнай, Кяхтын аймагай. Тиигээд лэ багшамни, ехэ һайн багшатай би байгааб. Банеева Зоя Жамсарановна гээд, баһа юун гэхэ юм даа, манай фамилитэй. Зоя Жамсарановнамнай түрүүшын, нэгэдэхи ангинһаа классный руководительнай байгаа. Тиигээд саашаа юһэдэхи класс болотор юу, буряад хэлэ заадаг байгаа бидэндэ. Нэгэ һанаад үзэхэдэ, гоёор үнгэрдэг байгаа л даа. Манай юунүүд, хэшээлнүүд, буряад хэлэнэй, ород хэлэнэй, һанахада, бултадаа ерээд лэ, долоон хүбүүд байгаабди. Нэгэшье басагад үгы байгаа. Иимэ класс соо һуудаг байгаабди. Дан хүбүүд. Тиигээд ород хэлэнэй хэшээл боложо байхада һурахабди багшанһаа: «Багша, энэ үгэ хайшан гэжэ бэшэгдэдэг бэлэй?» Багшамнай: «Ой, дети, вы что? Мы сейчас находимся на уроке русского языка. Нужно говорить на русском только. Договорились?» «Договорились», — гэхэбди. Тиигээд өөрөө дүтэлөөд лэ: «Ямар үгэ? Харуулыш даа, ямар үгэ?» Өөрөө марташоод лэ байха. Тиигээд бидэниие юунүүдые, ехэ томо буряад хэлэн дээрэ романуудые уншуулдаг байгаа. Бидэ гэртээ уншангүй ерэхэбди. Тэрэ юун, «Үүрэй толон» гэжэ ехэ томо томо юунүүд, романууд байха. Тиигээд тэрээн хуу уншаха ямар арга байха юм даа. Гэртээ ерээд лэ, наадаад лэ, мал юумэ харахаш, юун үгы, саг үгы. Хүдөөгэй үхибүүд ном уншажа байха саг үгы. Тиигээд лэ һураха. Нэгэшье хүн уншаагүй. Бултыемнай тээглээд лэ ябашаха гэртээ. Тиигээд бидэ баһа уншангүйгөөр һуужа һуухабди класс соогоо, юу яажа, дундаа хөөрэлдэжэ, хүбүүдээр, нэгэ фантази, мечты гэжэ юм, нэгэ дундаа бэе бэедээ хөөрэжэ. Тэрэ саг бидэниие ехэ хамтаруулаа гэжэ би һананаб. Тиимэ. Тиигээд лэ багшамнай ерээд, үүдэ нээгээд лэ, хуу яагаад, баһа асууха. Уншаа гүт, үгы гүт, ши хэлэ, ши хэлэ, хэншье уншаагүй. Тиигээд өөрөө уншажа эхилхэ. Һуугаад лэ нэгэ гоёор хуу ойлгуулжа үгөөд, иимэ үгэ иимэ удхатай, энэ үгэ иимэ удхатай гэжэ. Бидэ юун, сонгоолнууд уг гарбалаараа. Ну, үнэндөө сонгоолнууд гэжэ хэлэдэг байгаа, мүнөө юу боложо байгаа юм бэ? Нэгэ бидэ ашабагадбди, бидэ энэбди, бидэ тэрэбди гээд лэ булта хубаалдажа байха. Но сонгоол юутэй байгаабди, диалекттэй байгаабди. Литературна хэлэн дээрэ номнуудые уншахада хүндэ байгаа. Олон үгэнүүдые би мүнөөшье болотор ойлгожо ядадагби. Ажалаараа мүнөө нэгэ хараад, дайралдаад иимэ үгэнүүдтэй, хүндэ байна нээрээ, мүнөөшье болотор хүндэ байна. Тиигээд хуу ойлгуулаад, харуулаад үгэхэ. Гоёор нэгэ заадаг байгаа. Тиигээд тэрэ бүхы романнуудые, удха юумэн хуу тархин соо үлдөөл даа. Тиигээд тэрэ манай буряад гоёор бэшэдэг авторнуудай үгэ юумэнүүдынь хайшан гэжэ бэшэнэб, хайшан гэжэ юумэ тухай хөөрэнэб гэжэ тэрэниие хуу тэрэ хойһон тархин соомни үлдөө. Хайшан гээшье хада, яагаашье хада, би һананаб, үлдөө гэжэ. Манай тиимэ һайн багша байгаа һэмди. Түрүүшын эдэнэй харгы замдатнай табиһан хүнүүд буряад хэлэнэй багша, хүгшэн эжы юумэтэй болоно гээшэ һэн даа, ха? Тиимэ. Хуу үлдөөд лэ, тиигээд өөрөө тэрэ юугээрээ бэшэдэг болоо баһа. Та бэшэхэдээ ямар темэдэ бэшэхэ дуратай байна гээшэбта? Темэ гэхэдэ, нэгэ хараад үзэхэдэ, юун шэнги болоно. Зарим хүнүүд бэшэдэг гээшэ даа нэгэ юумэ, бүхы нэгэ наһанай юумэн тухай нэгэ. Минии шүлэгүүд нэгэ үдэрэй гэхэ юм гү, нэгэ юунэй зураг шэнги, зурагтай адлихан. Нэгэ минии, хүгшэн хүн юун дээрэ, гэшхүүр дээрэ һуужа хүн, һамгаяа хаража, ерэжэ байтарынь. Всё, тиигээд бүхы шүлэгни, тэрэ шүлэг уншаад үгэхэ юм байна. Тэрээн тухай. Бүхэли наһа эдэ хоёр, минии һанахада, хамта байгаа. Бэе бэедээ туһалжа, бэе бэеэ хаража байгаа. Тиигээд лэ хоюулаа хүгшэрөөд лэ, нэгэ намар угтаад һуужа байна. Хэды дахин зүрхэншни тамшахаб, гуниг дуугым шагнаад. Хэды бодол һанаандаш бадархаб, түрэл нэрыем дабтаад. Тарни адляар уншан ябаарай, гүнзэгы сэдьхэл соогоо нюугаад. Юуншье болог, нэрыем бү мартаарай, тарни адляар уншан дабтаад. Алтан намарай ягаан гал соо аргаалан, яаралгүй гэшхэлнэш. Хүйтэн һалхинай хурдан долгин соо далбагаа дэлгэн, яаралгүй тамарнаш. Аяар холоһоо шамай хараад, дуудангүй хүлеэн һуунаб. Шара харгы шамай дахуулаад, хуушан гэшхүүртэм аяар ябуулна. Юуншье болоо, нэрыеш би мартаагүйб, тарни адляар уншан дабтаад. Шамһаа түрэл хүниие би хараагүйб, наһанай харгы хүндэлэн гараад. Вот иимэ, ну, зураг шэнги. Зураг, аха, ямар гоё шүлэг гээшэб. Хэтэй гэжэ би һананаб. Иигээд лэ хүнүүд хүгшөөшье хэлэхэдээ, иигээд лэ бэе бэеэ хаража, һанажа ябабал, ехэл зол жаргал гээшэл даа. Тиимэ. Аха. Тиигээд энэ танай бэшэхэдээ энэ ямар уран зохёолшодто энэ тэрэ дуратай гээшэбта? Ямар юумэ уншахадаа, ямар юумэ уншаа гээшэбта? Эхинһээ би шүлэгүүдые, ну, шүлэгүүд гэжэ уншаха дурагүй байгаа. Ехэнхинь проза уншадаг байгаа. Проза гэхэдээ, минии эгээл бага наһандаа дуратай авторнууд Михаил Зощенко байгаа. Михаил Зощенко ехэ уншаха дуратай байгаа. Эгээл түрүүшын минии уншаһан номоо «Три повести о Малыше Карлсоне», Астрид Линдгрен гэдэг. Саахан байхадаа уншажа эхилээ һэм би тэрээн. «Маугли» гэжэ, «Книга джунглей». Майн Рид бэлэй, хэн бэлэй тэрэмнай? Киплинг. А, Киплинг нээрээ, аха. Тиигээд лэ хэнэй үшөө номнууд гоё, ехэл гоё байдаг. Марк Твен, американский. Тиимэ. Ехэл энеэдэтэй нэгэ юунуудые бэшэдэг. Тиигээд томо болоходоо нэгэ юумэ, манай Первый каналаар юумэ гараһан байгаа. «Есенин» гэжэ сериал. Тиихэдээ ехэл хараад дурлаа, яагаад гоёор хэн Безруков уншаа гээшэб шүлэгүүдынь. Тэрэ сагһаа Есенинэй уншажа эхилээ. Гоё, ехэ гоё шүлэгүүдтэй гэжэ һананаб. Албанда байхадаа минии нэгэ нүхэр хүбүүн баһа юундэ, Серебряный век поэдүүдые бүхы шүлэгүүдынь мэдэдэг байгаа. Хуу һанажа баһа. Нэгэ юун шэнги, флешкэтэй, флешкэ шэнги тархитай, бүхы шүлэгүүдынь иигээд ороходошни хуу хэлээд үгэжэ байгаа. Тиихэдэ би ехэ Серебряный век поэдүүдтэ дуратай болоо юм би. Маяковский, баһа манай тэрэ Есенин, Ахматова, олон лэ даа, ямар гоё саг байгаа гээшэб, саг хатуу байгаа. Юун гэхэ юм даа. Иимэ хатуу саг болоходол гоёор бэшэдэг хүнүүд олон болодог бэшэ гү даа. Тиимэ юм, тиимэ. Баһа һонин лэ даа. Есенинэй бэшэлгэ шүлэг юм, танай шүлэгтэ энэ дүхэлдөө бэшэ гү гэжэ һананаб. Та энэ баһа нютагнай тухайгаа, энэ гоё байгаалиин тухай юм бэшэхэ дуратай байна бэшэ гүт, ха? Ехэ баярлаа. Тиигээд энэ мүнөө энэ сагта ямар поэзи хэрэгтэй гэжэ һананабта? Юун тухай бэшэхэ мүнөөнэй залуушуулда һонин байхаб гэжэ һананабта? Мүнөөнэй залуушуулда? Тиимэ, мүнөөнэй залуушуул гэжэ би мэдэнэгүйб нээрээ, нэгэ хүнгэхэн, гоёхон юундэ хип-хоп гээд байна бэшэ гү даа. Тэрэниие хээд, залуушуул шагнажа эхилхэдээ, саашаа буряад хэлэндээ юутэй болоно. Ну, дуратай. Дуратай гэжэ, һайхашаагаад, саашаа нэгэ юун, бүри һонирхожо, бүри юун, гүнзэгы темэнүүдтэй шүлэгүүдые, гүнзэгы темэнүүдтэй рассказуудые уншажа эхилхэ гэжэ би һананаб. Мүнөө харахада, хэн, Алдар Дугарон, Алихан, ну, Алихан Дзе гэжэ хүн, тэрэ манай юун, буряадта Хатхуур Зүү, хэн, Сергей Бэлигтуев гэжэ. Эдэ ехэ гоёор юун хүдэлгөө гү, манай буряад залуушуулай һонирхол буряад хэлэндэ ехээр хүдэлгөө гү гэжэ би һананаб. Тэрэнэй урда тээ нэгэ буряадаар, буряад дуунууд нэгэ юунтэй, юу гэхэ юм даа, нэгэ ахамад хүнүүдтэй яадаг байгаа. Арадай дуунууд. Аха, арадай дуунуудтай. Аха, аха. Юу яадаг байгаа. Ассоциировалось гэхэ юм гү. Залуушуул ехэ шагнадаг байгаа. Тиигээд тэрэ мүнөө шэнэ гоё хип-хоп гээд юун соо ороходоо ехэ гоё шагнадаг болоо. Минии баһа нэгэ һайн нүхэр хүбүүн бии, Жаргал Базаргамаев гээд, Жаги Ди гэжэ юутэй. Никнейм, творческий псевдоним гэхэ юм гү. Тэрэнэй дуунуудые залуушуул ехэ шагнаха дуратай, мүнөө шагнажа болонхой. Хэн, Алихан Дзе, Сергей Бэлигтуев хоёр эдэ юу тухай, юу гэхэ юм даа, нэгэ жаа, нэгэ юун, танцевальный гэхэ юм гү, тиимэ юунуудые бэшэдэг байгаа. Алихан танцевальный, Сергей нэгэ юун, хатуу-хатуу нэгэ юунуудые, темэнүүдые бодхоодог, андеграунд гэхэ юм гү. Жаргал хадаа, минии харахада, нэгэ гоё лириктэй юунуудые бэшэнэ, дуунуудые, тэрэниинь баһа юун, дурадхал абана, залуушуул ехэ шагнаха дуратай байна. Мүнөө нэгэ тэрэ «Минии дуун» гэжэ приложени соо топ руу гараад байна дуунуудынь, тэрэниинь харуулна бэшэ гү даа. Манай хүнүүд, залуушуул шагнажа эхилжэ байна, ойлгожо эхилжэ байна. Тиигээд бага багаар, юун, хөөрэлдэжэ, хэрэглэжэ эхилхэ юм ааб даа. Тиимэ, тиимэ. Тээ, хуу тэрэ саг сагтаа гэжэ бэшэл даа. Саг сагтаа, тиимэ. Яаралха юм үгы л даа. Хамаагүй. Буряад хэлэн үгы болохогүй, би һананаб. Яагаашье хадаа хүнүүд байха, хөөрэлдэдэг хүнүүд, дуугардаг хүнүүд, дууладаг хүнүүд байха. Байха, аха, даа. Тиигээд энэ танай уран зохёолнууд хуу энэ интернет, социальный сетимээр байна ха юм даа, ха? Тиигээд энэ ном гаргаха гэжэ, гаргаха, хэблэхэ гэжэ тиимэ түсэбтэй байна гүт? Иимэ үгы, иимэ үгы байгаа. Хадаа даашье. Юундэ гэхэдэ, залхуурна. Залхуурна хадаа, гарганагүйб. Аха. Үшөө нөөхи саг ерээ үгы ха юм даа, аха? Саг ерээ үгы хадаа. Аха. Тиигээд лэ нүгөө талаһаань харахада, мүнөө ном уншадаг хүнүүд үлөө юм гү, үгы юм гү, би мэдэнэгүйб. Тэрэнээ бэшэжэ гаргажа байхада, нэгэ талаараа номтой байхада гоё даа. Би мүнөө шүлэгөө абаад ерэхэдээ даб гээд оложо шадаагүйб. Эндэ тэндэһээ бэдэржэ оложо, хуу нэгэ юум дээрэ, юун соо, телефон соогоо хээд ерээб, тиигээд номтой байгаа хадамни, тэрэ минии номоо абаад лэ ерэхэдэмни, юм, хүнгэн байха байгаа. Тэрээгүүрээ һайн юм гү? Нэгэтэ саг ерэхэл даа. Тээ, ерэхэ, ерэхэ. Би һанаа, тиижэ. Аха. Тээ, ном хэрэгтэй, хэрэгтэй лэ даа, аха? Энэ саашаа танай бэшэһэн шүлэгүүдые һонирхоод уншаха хэрэгтэй. Но залуу хүнүүд энэ интернедээ нээгээд, телефоноо нээгээд харахал юм даа. Нэгэ заха наһатайшаг хүнүүд нөөхил бариад, хараад уншаха дуратай байдаг лэ даа. Тиигээд таниие нэгэ сагтаа ерэжэ гоё номые гаргахые хүсэнэбди. Би тоже хүсэхэб, иимэ хэрэг. Тиигээд та Буряад Уласай урдаа хараха «Байгал» театрта ажал ябуулна гээшэ гүт? Үгы, бидэнэй «Байгал» театрта ажалладаг байгааб. Нэгэ сагта. 5 жэлэй саада тээ гү даа. Ехэ гоё, һонин ажал байгаа. Менеджер по связям с общественностью гээд би тэндэ хүдэлдэг байгааб. Ехэ олон хүнүүдтэй танилсаһан байгааб. Манай нээрээшье урдаа хараха театр байна лэ даа. Тэндэ бүхы коллективтэй, коллектив соо орожо, танилсажа, 2 жэл соо, 2 жэлэй туршада ажаллажа байхада, ехэ нээрээ гоё байгаа. Тиихэдээ би буряад хэлые үшөө ехээр баяжааһан байгааб. Тиихэдээ би иимэ юумэн соо ажаллажа һураһан байгааб. Большой жизненный опыт. Тиимэ даа. Гоё, гоё, аха. Тиигээд энэ Буряад телевиденидэ баһа ажал ябуулжа байна гүт? Мүнөө тиимэ, аха. «Буряад ТВ» гэжэ телеканал, телесубаг бии болохонь гэжэ би мэдээд лэ, намайе дуудаһан байгаа, орожо хүдэлжэ үзыш гэжэ. Бидэнэй тиимэшье мэргэжэлтэ хүн бэшэб. Эхинһээ тиимэ һайнаар буряадаар дуугардаг гэхээр бэшэ. Тиимэ һайнаар телевиденидэ ажаллахаар хүн гэжэ би өөрыгөө нэгэшье һанадаггүй байгааб. Тиигээд Баярма Раднаева, манай главный редактор, хэлэнэ: «Хамаагүй, шадахаш, үзэ», — гээд лэ. Мүнөө үзэжэ байнабди, юун боложо байгаа юм, би мэдэнэгүйб. Юм, хүн зон хэлэхэ юм бэ даа. Хүн зон юу хэлэдэ, хэр болоноб гэжэ. Оценка хэлэдэ. Ехэл һайн юм гээшэл даа тэрэмнай. Буряад телеканал гэжэ. Манай телесубаг мүнөө залуу субаг байна. Үшөө залуу алдуунууд байдаг. Тиимэл байхал даа. Тэрэнь хамаагүй бэшэ гү даа. Тиигээд мүнөө нэгэ юугээ гэхэ юм гү, өөрынгөө абяа гэхэ юм гү, бэдэржэ байнабди. Хайшан гэжэ, юу хэжэ, хайшан гэжэ харуулха ёһотойбди гэжэ. Олон шэнэ дамжуулгануудые хэжэ байна манай хүбүүд, басагад. Тэрэниие хүнүүд хараад, ямар отклик байна гү, үгы гү, тэрэниие мүнөө хаража байнабди. Байтараа иигээд лэ хэдэн жэл соо нэгэ юундээ орохобди. Голдоо гэхэ юм гү. Тиигээд олон залуушуул юм хэжэ эхилхэлээрээ ехэ һонин юумэн харагдаха, хэлэгдэхэ болоно ха юм даа. Мүнөө бидэнэй хөөрэлдэжэ байтар мүнөө юун соомнай, студи соомнай юун буулгагдажа байна, «Гэжэ» гэжэ дамжуулга. Ехэл гоё энеэдэтэй дамжуулга. Буряад телевидени иимэ дамжуулгануудые хэдэггүй байгаа анхандаа. Мүнөө нэгэ YouTube формат соо гэхэ юм гү, иимэ дамжуулгануудые буряад хэлэн дээрэ бии болгожо байна. Хэнэй, Владимир Севрюгай баһа дамжуулга бии, «Энэ тэрэ» гэжэ. Баһа һонин, энеэдэтэй. Юун, коллективаараа ерэжэ, тэндэ хабаадахадатнай гоё байха һэн гэжэ би һананаб. Нэгэтэ юун, арга олоод ерээрэгты, би хэндэ, Володядаа хэлэхэ байхаб. Зэ. Тиинэ буряад хэлэнэйнгээ ябуулхада ехэл һайн юм хэжэ байна һэмта даа. Тэрэмнай ехэ буян гэжэ һананаб. Тиигээд лэ, Николай, энэ саашадаа энэ шэнэ шүлэг бэшэхэ гэжэ һанаһан залуу хүндэ гү, юун гэжэ тиимэ зүблэл, совет гэхэ юм гү, хэлэхэ һанаатай байхабта? Бэшэхэ хэрэгтэй, һанаһан юумээ саарһан дээрэ гаргажа бэшэхэ хэрэгтэй гэжэ би һананаб. Түрүүшын шүлэгүүд энеэдэтэй байха, хүндэ уншахада, юун гэхэ юм даа, нэгэ үхибүүнэй бэшэһэн юумэн шэнги байха, тэрэ бараг хамаагүй. Үзэжэл, үзэжэл, үдэрэй үдэр һанаһан юумээ гаргаад, бэшээд, тиигээр байтараа саашаа гоё боложол байха гэжэ би һананаб. Минии шүлэгүүд мүнөөшье болотор, юун гэхэ юм даа, һайн, тэрэ үндэр юундэ хүрөөгүй байна гэжэ би һананаб. Би баһа мүнөөшье болотор юун, ургажа байнаб, тэрэ ажалаа улучшаю гэхэдэ, хайшан гэжэ хэлэхээр бэ? Дээшэнь болгожо оролдожо байна. Тиихэдэ хуу юумэн бага юумэн гээшэ юм даа. Эхи табижа, нэгэ юумэ хээд лэ, тэрэшни саашаа тэрэ ябахаараа ябажал, ехэ боложол байха ёһотой гээшэл даа. Замда гараһан хүн нэгэтэ хүрэхэл даа. Тиимэ, тиимэ. Зэ, тиигээд, Николай, манда ерэжэ, энэ уулзаһандатнай танда ехэ баярые хүргэнэбди. Саашадаа тиигээд лэ хии моринтнай хододоол дээшээ хиидэжэ, һайн һайхан, элүүр энхэ, золтой жаргалтай ябажал, зохёохы замдатнай амжалта хүсэнэбди. Ехэ баярлаа. Ерээд хөөрэлдэхэдэ ехэ гоё байгаа. Зэ, баярлаа. Ехэ һайн, һайн. Зэ, баяртай. Лампадный свет уходящего дня озаряет надеждой твой город. Ты не бойся, ты не одна, сотни тысяч с тобой Бога молят. Пусть твои нежные руки сейчас превратятся в разящий молот. Твёрдо ступай в свой звёздный час. Был он так далёк и так долог. Ты сила державы, ты грация, стать. Ты молния, вспышка, скорость. Соперникам в битве не устоять. На ринге отчизны гордость. Трепет души и сияние глаз разольются волной по трибуне. «Урагша!» — прокричат все враз, по-бурятски — вперёд, к триумфу, к победе, к вершине.